Tene' in k'aaba' don Candelario Barrera Tun, way kajnal, way ch'i'ibal, way Tepiche'. Mi ka'aj in wa'al bix le xaman ku ya'ala'al, tuláakal bix ku ya'ala'al tak nojol, tuláakal, tuláakal mi ka'aj in wa'al. Tene', to'on way Tepiche', banda Tihosucoe' nojol. Banda Valladolide', bey je'ex yaniko'on to'on beya', xaman. Lak'in, bey ti' a'ale', tak banda tak San Ramone' lak'in. Way tak tu banda, ko'ox a'ake', banda Peto, Ticule', banda chik'in. Mi ka'aj ookol tu parte xan tak koolo', pues. Ya que tak octubre tseela'an u máan le k'iino'. Octubre, noviembre láayli' tseela'ane'. Noviembre, enero, diciembre láayli' tseela'ane'. Ba'ax in ke way tseela'an, ma' chokoj te' k'iin te' buka'aj k'iin. Febreroe' láayli' tseela'ane'. Ahora marzoe' tu ka' taal u k'as chúumuk k'iino'. Abrile' chúumuk, le te' ku na' chokotal k'iin túun beya'. Pero pues le je'elo' pues más que lo pues bueno tiempo, y le tiempo beya' pues láaj ku cambiar beya', pues je'ela' bey ku meet ke'el, ku meet k'iino', ku meet chokotal k'iin. Yáaxe' le koole' yaan u jolch'akta'al. Yaan u jolch'akta'al jump'éel escuadra beyo', jump'éel escuadra beyo'. Ts'o'ok túune' ku p'i'isil. Pero yaan u mesi' xan le je'elo'. U mesi' le koolo' pues le ku p'i'isilo' tu mesi' agosto. O sea chéen u chuk u tiempo túun tak le abril túuno' tu míista'al u paach. Tu ya'al u mesi' abril túune' mi ka tóokbil, chéen ts'o'oke' mi ka pak'bil túun. Por ejemplo ti' mayo túun, tak ya'al u mesi' mayo te' ku pak'bile', ma' bey úuch ka'ache', pues tak 20 abril tak 20 de mayo túun tu pa'ak'al, pero bejla'e' ma', ya'al u mesi' mayo ku pa'ak'al, tak agosto tu pa'ak'al le nalo'. Ts'o'ok u pa'ak'al le nal túun beyo', pues mi ka túun, ku bin jump'éel tiempo beyo', pues ku yantal túun le nalo', pues leti'e' na ka nal túun xano', pues mi ka jo'olbesik, pues. Ts'o'ok túun xano' pues u cosecharta'al le áak' nal beyo' ku p'a'atal u tijil. Ts'o'oke' pues ts'o'oka'an beyo'. Antes ba'ax k'as tu'ub in wa'al tene', pues como ya k'as ya ti' u koole' ku jo'osa'al le u saka'il ti' ya'al antes u káajal le kool beyo'. Ba'axten ku jo'osa'al le saka' beyo' tu káajal le koole', ku k'áata'al u permiso le u yajkanul le k'áaxo', ku k'áata'al u permiso beyo' ti'al xan mu yúuchul ba'al ti' máak beyo'. Men yaan hora wa ma' jo'ok u saka'il le tu káajal le kool beyo', yaan hora pues ku yila'al le kaan beyo', ku yúuchul wa ba'ax ti' máak. Men tu ts'o'ok u paak'al máak beyo' yaan a jo'osik saka', yaan máak, tene' pues yaan hora kin bisik kaaxe' kin wets'kunsik beyo'. Ti'al in k'áatik le santo ja' beyo', ti'al in k'áat, men wa ma' kin meetik beyo' pues yaan hora pues mu jach k'áaxal le ja'o', pero wa tak kin meetik beyo', tak jo'osik ku ya'ala'al le saka'o', ku síiskuntik k-ki'ichpam gracia beyo', ku síiskuntik. Pues no, pues naturalmente tak úuch tak in abueloe', tak in abuelo, tak in papáe', te' le nukuch máako' pues le ku meetiko'ob, leti' kin meetik.